ISA اسلام آباد میں ہم میگا کورس کرا رہے ہیں، جس میں ہم ای کامرس ویب سائٹ ڈیزائننگ سکھاتے ہیں، انٹرنیشنل ای کامرس سکھاتے ہیں، لوکل ای کامرس سکھاتے ہیں، ڈیجیٹل مارکیٹنگ سکھاتے ہیں، اپنا سٹور بنواتے ہیں، اس پہ ورک کرواتے ہیں، پھر اینڈ پہ فری لانسنگ سکھاتے ہیں۔ فری لانسنگ میں فائیور کے اکاؤنٹ بنانے سے لے کر گگ رینک کرنے تک، پھر آرڈر پلیس کرنے سے ڈلیور ہونے تک، پھر فیڈ بیک سبمٹ کرنے تک، یہ سارا کام ہم اسلام آباد میں کراتے ہیں۔ ادھر میں خود ہوتا ہوں، یہ ہماری ٹیم بھی ہیں، بچے بھی ہیں اور انشاءاللہ فیوچر فری لانسر بھی ہیں۔ گول یہی ہے کہ ان کو ایٹ اے ٹائم ایک ہی کورس میں ویب ڈیزائنر بھی بنانا ہے، اسپیشلی ای کامرس نش میں، انٹرنیشنل سٹور ڈیزائنر بھی بنانا ہے، اور آٹو ڈراپ شپنگ جو سب سے زیادہ مقبول ہے، اس پہ بھی ورک کروانا ہے۔ یہ بذات خود ایٹ اے ٹائم ڈیجیٹل مارکیٹنگ کی سروسز دے سکیں، اپنا سٹور ڈیزائن کر کے رن کر سکیں، دوسروں کو شاپیفائی ڈیزائننگ کی سروسز دے سکیں، فائیور کے اوپر اپنا اکاؤنٹ بنائیں، اس کے اوپر ارن کر سکیں۔ مختلف کیٹیگریز ہیں جو ہم ان کو سکھا رہے ہیں، اور میری کوشش ہے کہ میں ان کے سلیبس میں ٹک ٹاک شاپ کو بھی انکلوڈ کروں، بٹ ابھی میرے پاس جو سورسز ہیں اس کے لمیٹڈ ہیں، اکاؤنٹ رجسٹریشن، LLC سم تھنگ، لیکن میری کوشش پوری ہے کہ وہ بھی ان کو میں سارا سکھا دوں۔ یہ جتنے بھی ہیں، 10، 12، 20 بچے، یہ ٹھیک 3 مہینے بعد شاپیفائی میں بھی ایکسپرٹ ہوں گے، ڈیجیٹل مارکیٹر بھی ہوں گے اور اچھے فری لانسر بھی ہوں گے۔ ٹائم لگتا ہے چیزوں کو سیٹ کرنے میں، بٹ سیٹ ہو جاتے ہیں اگر ہم اچھے سے کوشش کریں۔ آپ بھی کوشش کریں، کوئی ایک سکل سیکھیں۔ یہ تو سارے سیکھ رہے ہیں، آپ بھی ایک سیکھ لیں، مارکیٹر بن جائیں، ڈیزائنر بن جائیں یا فری لانسر بن جائیں، بٹ بننا ضرور ہے۔ سلامت رہیں۔